ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱴᱷᱟᱢᱳ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱨᱚᱡᱚᱱᱢᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱜᱽᱨᱚᱦᱤ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ, ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱜᱚᱰᱮᱛ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱚᱡᱩᱦᱟᱛ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱭᱮᱫᱟᱭ, ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱩᱢᱤᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱴᱷᱟᱢᱳ ᱥᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱥᱟᱵ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱷᱩᱢᱤᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ? ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱩᱨᱩᱛᱛᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱷᱟᱡ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱭᱚᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱥᱮᱱ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱠᱚᱨᱢᱚᱪᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱟᱜᱟᱭᱟ, ᱟᱛᱳ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱨᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮᱭ ᱪᱤᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ ᱚᱸᱰᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱟᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱯᱨᱮᱠᱠᱷᱟᱯᱚᱴ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱠᱚ ᱜᱩᱥᱴᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱮᱴᱟ ᱦᱚᱛᱮ ᱯᱟᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱷᱩᱢᱤᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱡ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱴᱷᱟᱢᱳ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱛ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱷᱩᱢᱤᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ? ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱷᱩᱢᱤᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱵᱟ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱚᱦᱚᱠᱟᱨᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱜᱽ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱜᱽ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱛᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱭ, ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱩᱨᱠᱷᱚ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱩᱨᱠᱷᱚ ᱵᱚᱞᱛᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱭ? ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱢ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ, ᱠᱚᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱚᱡ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱝ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ? ᱵᱟᱝ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨᱥ ᱯᱟᱥ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱱ ᱫᱚ PhD ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱱᱴᱨᱟᱰᱤᱠᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱛᱚ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ᱾ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱫᱟᱦᱚᱨᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱚᱱᱰᱚᱯ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱴᱟ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱛᱤᱨᱛᱷᱚ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱫᱚᱨᱥᱚᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱱᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱩᱱᱤ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱱ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱭ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ PhD ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱛᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱫ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱩᱪᱤᱛ ᱡᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱱᱢᱟᱱᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ᱾ ᱥᱚᱦᱚᱡᱳᱜᱤᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱧᱮᱞᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱛᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱯᱨᱚᱢᱳᱴᱤᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱵ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ᱾ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ, ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱠᱚ, ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱠᱚ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱚᱴᱳᱢᱮᱴᱤᱠ ᱵᱷᱟᱵᱮ, ᱥᱟᱵᱷᱟᱵᱤᱠ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱟᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱰᱷᱮᱨᱚᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱦᱟᱭᱟᱨ ᱮᱰᱩᱠᱮᱴᱮᱰ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ᱾ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱡᱮᱜᱩᱞᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱠᱚᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱚ, ᱥᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱠᱟᱱ ᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱟᱴᱷᱟᱢᱳ, ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱮᱲᱦᱟᱭ ᱛᱮ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱳᱥᱟᱭᱴᱤ ᱫᱚ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱛᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱞᱛᱮ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱵᱚᱞᱛᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱨᱟᱭᱤᱴ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱ ᱥᱩᱨᱩᱜᱼᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ, ᱮᱵᱚᱝ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱹᱭᱤᱠ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱵᱚ ᱫᱟᱹᱭᱤᱠ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱱᱰᱚᱜᱚᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱱᱰᱚᱜᱚᱞᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ? ᱪᱟᱞᱟᱠ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟ ᱵᱷᱟᱞᱚ ᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱠ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱚᱡᱤᱴᱤᱵᱷ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱡ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱛᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱟᱞᱟᱠ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱠᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛᱤ ᱩᱫᱩᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱢ ᱦᱟᱱᱮ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ, ᱵᱷᱤᱱᱟᱹᱠᱩᱱᱤ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱥᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱥᱮ ᱛᱤᱥᱚᱜ ᱚᱱᱮ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹᱠᱩᱱᱤ ᱟᱵᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱫᱷᱚᱱ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱢᱚᱡᱩᱢᱫᱟᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱲ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱩᱯᱚᱥᱛᱷᱤᱛ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱠᱤ᱾ ᱮᱴᱟ ᱥᱳᱥᱟᱭᱴᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱢ ᱩᱱᱤ ᱯᱨᱚᱢᱳᱴ ᱮᱢ, ᱟᱢ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱚᱞᱟᱭ ᱢᱮ, ᱫᱚᱨᱠᱷᱟᱥᱛᱚ ᱚᱞᱟᱭ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱥᱳᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱭᱟᱨ ᱵᱟᱢ, ᱢᱟᱹᱪᱤ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱸᱰᱚᱢ ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱷᱮᱥ ᱵᱷᱮᱞᱩᱢ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ᱾ ᱮᱵᱚᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮᱢ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱠᱚᱨᱚᱱᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱥᱳᱥᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱞ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱟᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱯᱚᱞᱤᱴᱤᱠᱥ ᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱠᱳᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱠᱳᱨ ᱵᱷᱮᱞᱩ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱮᱭ ᱯᱤᱯᱩᱞ ᱫᱮᱠᱷᱟᱱᱚ, ᱯᱤᱯᱩᱞ ᱴᱷᱮᱡ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾